Juthai rajirao, puja botor, Durga Ma puja ni botor bani gisa ang puja ni videos nisi thane phunu la nang baolaba. Sakhli masi videos lamba. Thikhala first ebo Maligaon ni Kamakhya Colony thire jaga ni bung de. Ebo entrance. Ebo jaga la bising ni views. Mojang kha sajaiba, hamsining. Rugungha dongyarao, Guwahati dongyarao, ba phaiyarao, mai mane, duha nuladu, sere sere nolai dong, bosila nuya, bun sitem dile, khlaiba, besa, masi video. Ebo jakha nini Kalibari, Rest Camp ni mela ni jakha, jaga ni jaga, mate phone bazar es tu. De, ebo jakha de CRP camp nabani, Maligaon ni. Ebo bisingni views. Ebo jakha Rest Camp, Maligaon ni mondop. Hamsinang mojang kha ebo jakha. Ebo bising ni jaga, bising phang nabak phaiba. Phunu laba do. Subung bangbi hamsining. Yabo jing athalai ba thangba, oso se bangya kho. Ebo de Maligaon bridge rugung, flyover rugung. Ande ebo document khe khe, ang se ba CM sir gorongba. Ebo mondop ha phaiba ne. Pura confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself Bising madai kho. Mojang kha, hamsining mojang kho de. Document khe naiba. Naiba ni sipang de gama bangya ha, no ni ha le, hamsining subung bangba mo. Decoration hamsining mojang kha. Ebo baiji ha entrance rugungha dongba. Ode last ha ebo Azad Hind Club thiba. Ode ebo bo Pandu haning dongba, glass jang, totally glass jang nabo thiba, record thiba, pandal bo glass jang. Chekno bo awards ni ode nabo se, ale dengdu. Entrance baiji ha right side dengba. Sini mojang kha. Glass jang, totally glass jang decor khlaiba thidu. Baiji habo glass jang, ode bising habo glass jang, thithibani. Bising ede hablang kha, bising ede habna nang nai kha, hamsin mojang kha. Tang jima ba. Thidu dokhon bani, ode samlian khabani. Nang gomang bangya kho. Tama tele bati ram chen sung mang rera. Gila, dugrao ili sini nongba. Ani si please support khlai. Ande channel khe subscribe khlai. Bhut din yaona ang upload khlai videos. Gila comment khlai, share khlai. Juthai.